Wie er de Fisch gess hat, hat er gesaat: Das is alles, wie ich eich gesaat hat. Alles, was in Moses sein Gesetz steht, in de Profete sein Bicher, muss passiere. Do hat Jesus de Apostel un de annre Leit sein Aue uffgemacht, dass se verstehn kenne, was in de Schrifte gestann hat. Un saat: Die Schrifte saan, dass de Christus muss mitmache, muss bekreizt werre, muss sterve un dass am dritte Taach wieder belebt, fer eire Sinde ze vergeve. Un dass in sein Name muss gepredicht werre unnich alle Volk. Der seid all Zeihe von alles, was passiert is, un ich schicke eich alles, was mein Vater eich versproch hat. Bleibt in Jerusalem, bis die Kraft vom Himmel iwwich eich kommt. Do hat Jesus se all in en anner Platz genomm, hat die Henn iwwich die gehob un hat se gesegent. Do is er in de Himmel gehob geb un die sin all froh geb do demit. Do sin die Leit all zurick in Jerusalem gang. Un dat ware se alle Zeit im Tempel un ware Gott immer am lobe.